Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Бура дасьтысисны, а сідзкӧ, ставсӧ венасны. Будьте уверены и тверды в том, что Республика Коми и вся страна гордится вами. Республикаса юралысь аддзысьліс Комиын чужлӧм салдатъяскӧд, кодъяс пырӧдчасны специальнӧй военнӧй операцияӧ. Виччысьтӧг воис ар. Вежон чӧж Комиын кутас зэрасьны. Синоптикъяс висьталісны, кутшӧм поводдя виччысьны сентябрын. Удоралӧн кӧзяйкаяс. У нас всегда двери открыты, и всегда мы рады всем. Кӧджгрездын снимайтӧм фильм шедӧдіс Перымса кинофестивальын спецприз. Мурманск обласьтса Североморск-1 аэродромын ышӧдісны бур службаӧ Войвыв флотлӧн берег дорса войскаысь салдатъясӧс. Мужичӧйяс бура дасьтысисны, медым пырӧдчыны специальнӧй военнӧй операцияӧ. Колӧ пасйыны, мый стрелковӧй ротаын служитӧны и Комиысь войтыр. Кывкутӧмӧн збыльмӧдны боевӧй могъяс налы сиисны Войвыв флотӧн веськӧдлысь, Россияса Герой да адмирал Александр Моисеев да республикаса юралысь Владимир Уйба. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Плац вылын Севернӧй флотлӧн Коми стрелковӧй ротаысь военнослужащӧйяс. Налӧн киясын Коми Республикалӧн дӧрапас. Июльын Войвыв флотлӧн командующӧй сувтіс Архангельскысь водзмӧстчысьяс дор, кодъяс вӧзйисны флотлӧн юкӧнъяслы сетны регионъяслысь нимъяс, коді кытысь служитӧ. Те инициативы, которые поддержаны руководством регионов, тех общественных организаций, создание именных подразделений на основе комплектования военнослужащих, уроженцев данных регионов, в том числе Республики Коми, крайне важна для всех нас. Мы чувствуем поддержку, по сути, вместе решаем задачи, делим ответственность, которая сейчас стоит перед нами, перед страной. Главная задача нашего государства — это защита безопасности своего населения. Ӧти регионъясысь чукӧртӧм салдатъяс асьнысӧ бура нин петкӧдлісны Донбасс да Украинаын спецоперация нуӧдігӧн. Что-то новое узнали. За 30 лет армия изменилась. Так хорошо. И оборудование, и вооружение тоже. Так что подготовили месяц целый, тренировались. Стрельбы, тактика, всё было. Некымын тӧлысь чӧжся дасьтысьӧм, тактическӧй кужӧмлунъяс видлалӧм, стрӧйбаяс штурмуйтӧм, колонна вылӧ уськӧдчысьяскӧд тыш. Став тайӧ кужӧмлуныс регыд нин ковмас олӧмын, кор салдатъяс веськаласны тышъяс нуӧданінӧ. Сегодня вы сделали мужественный, мужской, решительный шаг. Шаг, который отделяет вас от просто наблюдателей за ситуацией, а переводит в ранг защитников Отечества. Святой ранг защитников своих семей, своей малой и большой Родины. За вами Республика Коми. За вами великая Россия. За вами ваши близкие. Ваша и наша жизнь. Кывкутана туй водзын бӧръя бур сиӧмъяс, мед служба бура муніс да кывкутӧмӧн могъяс пӧртісны олӧмӧ. Некымын час мысти Коми рота воас служитанінӧ. И пыр жӧ военнослужащӧйяс босьтчасны тышкасьны пӧрадок вӧсна. Татьяна Супряткина, Сергей Ещенко, Севернӧй флотлӧн пресс-служба, «Юрган» телеканал, Мурманск область. Госдумаса депутатъяс вӧзйӧны содтыны сідз шусяна мамлысь капитал. Сідз, мӧд кага вайӧмысь ӧні вештӧны 693 сюрс шайт. Но йӧзӧн бӧрйӧмаяс вӧзйӧны содтыны лыдпассӧ 933 сюрсӧдз. А коймӧдысь вӧзйӧны вештыны 1 миллион 399 сюрс шайт. Депутатъяс чайтӧны, мый тайӧ отсалас вежны демография серти серпассӧ бурлань. Казьтыштам, мамлысь капитал босьтчисны вештыны 2007-ӧд восянь мӧд кага чужтӧмысь либӧ детдомысь босьтӧмысь. А 20-ӧд восянь сьӧмсӧ босьтчисны мынтыны и медводдза кага вайӧмысь. Сэк кості мам-геройяслы вештасны 1 миллион шайтӧн. Та йылысь индӧд кырымаліс Россияса правительствоӧн веськӧдлысь Михаил Мишустин. Мам-геройлысь ним сетӧны аньяслы, кодъяс чужтісны да быдтісны 10-ысь унджык кагаӧс. Сӧвет кадӧ татшӧм нимсӧ сетісны 430 сюрс нывбабалы. Мам-герой сулалӧ ӧти тшупӧдын Россияса Герой да Уджывса Герой нимъяскӧд. Сьӧмысь ӧтдор татшӧм аньяслы позяс вӧдитчыны коммунальнӧй услугаысь личӧдӧн да содтыны пенсиясӧ. Та дырйи бать-мамлы колӧ кывкутӧмӧн быдтыны ныв-писӧ. Оперативнӧй совещание дырйи Эльмира Ахмеева тшӧктіс регионса стрӧитчан министерстволы отсавны муниципалитетъяслы судзӧдны федеральнӧй бюджетысь содтӧд сьӧм, медым позис выльмӧдны шоныд да ваӧн могмӧдан трубаяс. Сідз, 23-ӧд во помӧдз та могысь урчитасны 150 миллион шайт. Программа отсалас видзны коммунальнӧй тэчас вылӧ этшаджык сьӧм, чинас и неминучаяслӧн лыдыс. Нӧшта чукӧртчылӧм дырйи сёрнитісны турун заптӧм йылысь. Кыдзи тыдовтчӧ, овмӧсъяс сигӧртӧны та серти уджсӧ. Кыдзи висьталіс видз-му овмӧс министр Алексей Будкин, планысь ытшкӧма-куртӧма 82 прӧчентсӧ. Ухтаын водзӧ дзоньталӧны дӧзьӧртӧм понъясӧс видзысь «Добрый город» приют. Уджъяс панісны йӧзкостса бюджетлӧн сьӧм весьтӧ, отсаліс и регионса видз-му овмӧс. Та йылысь паськыдджыка висьталас Надежда Бушенева. Веткабинет, кухня, ва, би да шоныдӧн могмӧдӧм. Тайӧ дӧзьӧртӧм понъясӧс видзан приют дорӧ сӧмын ӧткымын корӧм. Талун кежлӧ Ухтаса «Добрый город» медся ёна лӧсялӧ оланпаслӧн корӧмъяслы. «Добрый город» — тот приют, который... «Добрый город» медся бура вӧчӧ тайӧ уджсӧ муниципалитетын. Чайта да, сійӧ вермас лоны бур примерӧн весиг республика тшупӧдын. Торъя веткабинет приютын лӧсьӧдісны кык во сайын на. Ӧні черӧдын кухня. Воддзаыс кольӧм во сотчис жугалӧм биару баллон вӧсна. Ӧні кутасны пусьыны со тайӧ ыджыд да югыд жырйас. Колис сӧмын эштӧдны дзоньтасян уджъяс. Проводим ремонт первого этажа здания. Ӧні уджъяс котыртӧмаӧсь медводдза судтаас. Лӧсьӧдӧны пусянін, а сэсся босьтчасны веткабинетӧ, шойччан жырӧ да изоляторӧ. Вӧчӧны ставсӧ, медым босьтны оланпас серти приютлысь ним. Оланпаслӧн нӧшта ӧти корӧм. Тайӧ приютын уджалысьяслы торъя жыр. «Добрый городын» сійӧс тшӧтш лӧсьӧдасны. Ӧні тані удж вылӧ медалісны вит мортӧс. Я пришла сюда 3 месяца назад. Вообще условия... Ме локті татчӧ 3 тӧлысь сайын, ставыс кажитчӧ. Но окота, медым вӧлі бур мыссянін да ас могасянін. Ӧд тані уджалігӧн ёна няйтӧссян. Гожӧмнас приютын босьтчисны кыпӧдны выль вольеръяс. Найӧс стрӧитасны йӧзкостса бюджет подулын. Проектсӧ вӧзйис асшӧр уджалысь. Поголовье собак в приюте очень сильно возросло. Понмыс приютын вывті уна, ставныслы местаыс оз тырмы, а оланпас серти та дорӧ зэв стрӧг корӧмъяс. Та вӧсна ме вӧзйи йӧзкостса бюджет отсӧгӧн кыпӧдны 20 вольер. Ӧти татшӧм стрӧйба отсалас босьтны карса уличьясысь куим понмӧс. Этим летом мы осваиваем средства, выделенные... Тайӧ гожӧмнас ми панім уджъяс сійӧ сьӧм весьтӧ, мый вичмис йӧзкостса бюджет тшӧтӧ да видз-му овмӧс министерствосянь. Вольеръяс кӧсъям помавны тавося октябрь помӧдз. Ставыс мунӧ урчитӧм план серти. Пӧв да кӧрттув тырмымӧн, а со уджалысьыс лыда. Та вӧсна приютын виччысьӧны бур сьӧлӧма йӧзӧс, кодъяс отсыштасны кыпӧдны вольеръяс. Та кадӧ приютын олӧ нин 350 пон. И выль понъясӧс тані оз нин примитны. А выль вольеръясӧ кӧсйӧны овмӧдны нёль кокаясӧс, кодъяс водзті кыйлісны. Но став уджъяс сигӧртӧм бӧрын «Добрый город» бара на кӧсйӧ пырӧдчыны аукционӧ. Медым босьтчыны кутавны Ухтаса дӧзьӧртӧм понъясӧс. Ӧні тайӧ уджсӧ вӧчӧ Сосногорскысь овмӧс. Надежда Бушенева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. 85 арӧс тыртігӧн куліс коми гижысь да кывбур тэчысь, Кулӧмдін районлӧн почёта олысь Виктор Напалков. Виктор Егорович 35 во сетіс журналистикалы, уджаліс районса газетын, радио да телевидениеын, нӧшта «Би кинь» да «Войвыв кодзув» журналъясын. Дерт, гижан уджас сійӧс медся ёна ышӧдіс чужан грездыс. Буретш Джеджымын Виктор Напалков гижис роман да повестьяс. Коми вылӧ вуджӧдіс Есенин, Панько, Канев, Кузнецов да финн-йӧгра авторъяслысь кывбуръяс. Таысь ӧтдор ёна водзмӧстчис общественнӧй уджын. Джеджымын сійӧ весиг восьтіс библиотека, кӧні меститчӧ коми да роч авторъяслӧн матӧ 3000 небӧг. Йӧзкостса фронт вӧзйӧ кыскыны кывкутӧмӧ йӧзӧс, кодъяс пӧрӧдісны Печора районын сус пуяс. Та йылысь висьталіс регионса исполкомӧн веськӧдлысь Андрей Мишарин. В связи с поступившей в Народный фронт информацией о фактах незаконной вырубки леса краснокнижного кедра в Печорском районе Республики Коми нами было направлено обращение в прокуратуру Республики Коми и в МВД Республики Коми с просьбой провести проверку данных фактов. Сэк кості республикаса вӧр-ва видзан министерство котыртіс быдса комиссия, мый отсалӧ погонаяслы эрдӧдны мыж вӧчысьясӧс да артавны воштӧмсӧ. Олимпиадаса резервлӧн спортшкола выльмӧдіс локтан сезон кежлӧ спорт эмбур. Выль лызь да бедьяс вичмисны лызьӧн котралысьяс, биатлонистъяс да вермытӧмъяслӧн спорт сикасын водзмӧстчысьяслы. «Спорт — норма жизни» федеральнӧй проект отсӧгӧн судзӧдісны 38 гоз лызь, 110 лыжероллер да 27 гоз бедь. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Спорт эмбур судзӧдігӧн спортшкола подуласис сідз шусяна импортозамещение вылӧ. Сыктывкарын тӧрытъя чорыда гымалӧм да зэрӧм эз жуглы карса энергетика да коммунальнӧй тэчасъяс. Петкӧдчысь поводдя вывті ассьыс некымын час. Буракӧ, татшӧмыс гожӧмбыдӧн эз на вӧвлы, но регионса синоптикъяс висьталӧны, мый, колӧкӧ, поводдя дасьтӧ нӧшта на татшӧм козинъяс. Вторниксянь ёна кутас зэрны, ывлаын ыркнитас, и татшӧм поводдя кутас кутчысьны вежон помӧдз. Ставыс, мыйӧн нималӧ да гӧрдитчӧ миян Коми му. Комиын витӧдысь нин котыртісны «Достояние Севера» выставка. Вузасян шӧринын дасьтісны гажӧдчан программа, нуӧдісны мастер-классъяс. А асшӧр уджалысьяс тӧдмӧдісны асланыс проектъясӧн, мый отсаласны сӧвмӧдны миян республиканымӧс. Ставсӧ ас синмӧн видзӧдліс Ксения Мишарина. Заберу с собою я землицы горсть, пусть она в чужой стране меня спасет. В Божьем храме помолюсь, зажгу свечу, за Россию, за мою. «Достояние Севера» выставка таво мунӧ витӧдысь. Пырӧдчисны 180 мортысь унджык. Медшӧр туйвизь — коми культуралӧн аслыспӧлӧслун. Мероприятие кежлӧ Коми Республикаса юралысь Владимир Уйба гижис видео, кӧні пасйис: тайӧ выставкаыс лоис миян сідз шусяна визитнӧй карточкаӧн. Сценасянь ставнысӧ чолӧмаліс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Владимир Казаков. Уважаемые жители и гости, вот, пройдя по этой выставке, чувствую, как переполняют меня эмоции. Ме видзӧдлі выставка, и меным зэв нимкодь, мый миян республика татшӧм озыр. Сувта миян юралысь дор да ассянь содта, мый тані петкӧдлӧма Комилӧн ыджыд озырлун да вермӧмлун. Кар-районъясысь котыръяс петкӧдлісны ассьыныс продукция. Бизнесын зільысьяс вермисны аддзыны выль уджъёртъясӧс. Республикаса проектъяс кындзи тані и федеральнӧй проектъяс, шуам, «Выбирай своё», мый пансис тавося апрель тӧлысьын. Самая главная задача этого проекта, она поставлена президентом нашей страны. Президент индіс став туйвизьяс серти вӧчны импортозамещение. Ми зілям, и тадз лоӧ став страна пасьтала, быд субъектын, быд муниципалитетын. Ас вӧчӧмторъяс кузя паськӧдчӧм заводитчис Россиялы паныд сувтӧдӧм санкцияяс бӧрын. Странаса регионъясын сӧвмӧ видз-му овмӧс, пу заптан, химическӧй, сёян да нӧшта уна туйвизь. Та подулын и миян республикаын ас производительяслы отсалӧны. Это прежде всего создание новых производств. Ми дасьтам выль производствояс, воссьӧны выль уджалан местаяс. Тайӧ и выль налоговӧй база, и продукция, код дорӧ ми ставӧн велалӧм нин. Куим пӧлӧс сыр, небыд вый да йогурт, ставыс Печораысь. Видз-му овмӧс министерство отсӧгӧн фермер Олег Шутов зільӧ пыр паськӧдны ассьыс предприятие. Нӧшта кӧсйӧ вежны важ упаковка выль вылӧ. Выпускаем три-четыре. Лэдзам куим-нёль пӧлӧс небыд сыр, сливочнӧй да сывдӧм вый, рысь, нӧк, ставсӧ кефир кындзи. Нӧшта ӧти производство тшӧтш Печораысь, вӧчӧ ӧнӧдз паныдасьлывтӧмтор — печатнӧй бетон. Котыр уджалӧ 2018-ӧд восянь. Ставыс заводитчис кар лӧсьӧдӧмсянь, а ӧні тайӧ республикаын ӧти татшӧм организация. Выль технология серти бетон вольсалӧны, вылысяньыс печатайтӧны трафаретъясӧн, мавтӧны лакӧн да колана средствоӧн. Та вӧсна вӧчӧмтор бура куйлас матӧ 20 во гӧгӧр. Та кындзи котыр сӧвмӧ и мукӧд туйвизьясӧн. По поручению главы Республики Коми я также открыл завод по производству пеллетов и брикетов. Республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти ме заводиті вӧчны пеллетъяс да брикетъяс. Найӧ сотчӧны дырджык да ёнджыка шонтӧны. Талун вайи петкӧдлыны. Шоныд кузя уджалысь компанияяс кӧсйисны нин кырымавны мекӧд сёрнитчӧм, ӧд тайӧ зэв бур вӧчӧмтор. Нинӧм эг содтӧй, сӧмын прессуйтӧм опилки. Выставкаын петкӧдчис тшӧтш и МЧС. Налӧн техника торъя ёна кажитчис челядьлы. Тані и ӧнія аэропыжъяс, и кусӧдчан машинаяс, и важ воясся образечьяс. Этот автомобиль был восстановлен у нас в части самостоятельно личным составом. Тайӧ машинасӧ ми асьным лӧсьӧдім частьын. Тайӧ кусӧдчан техникалӧн сідз шусяна классика. Тані 500 литр ва. Ставыс уджалӧ, позьӧ и ӧні мунны кусӧдчыны. Ыджыд пай юкӧма и медициналы. Дзоньвидзалунлы сиӧм площадка вылын позис тӧдмавны давление, сувтны сюсь весы вылӧ да шыасьны бурдӧдысьяс дорӧ. Можно измерить содержание жира в организме. Позьӧ тӧдмавны, кымын организмын жир, мый вывті уна кӧ, вермас вайӧдны сьӧлӧм висьӧмъясӧдз. Сідзжӧ позьӧ паськыдджыка тӧдмавны ас сьӧкта йылысь. А Кулӧмдінысь выставка вылӧ воис автоклуб. Тайӧ сцена став колана оборудованиеӧн, сӧмын кӧлеса вылын. Это чудо к нам поступило в 2018 году. Автоклуб миянлы вичмис 2018-ӧд воын «Местный дом культуры» проект подулын. Тайӧ ӧти татшӧм автоклуб став республика пасьтала. Нёль воӧн ми ветлім район кузя, нӧшта Ыб да Выльгортӧ. Миянӧс корӧны, и ми мунам. «Достояние Севера» выставка чукӧртіс уна туйвизь да нӧшта ӧтчыд петкӧдліс республикаса олысьяслы да гӧсьтъяслы Коми мулысь быд пӧлӧс озырлун. Ксения Мишарина, «Юрган» телеканал. «Хозяйки Удоры» документальный фильм шедӧдіс войтыркостса «Форма жизни» кинофестивальлысь спецприз. Фильмсӧ снимайтісны кольӧм вося гожӧма Удора районса Кӧдж грездын. Сэні висьтавсьӧ сэтчӧс аньяс да важ традицияяс йылысь, мыйӧ йӧзыс кутчысьӧны уна нэм нин. Аслыспӧлӧс обрядъяс йылысь висьталас Алёна Терентьева. Удора район зэв озыр тшака да вотӧса ягъясӧн, а нӧшта вӧр-валӧн памятникъясӧн. Татчӧс войтыр ёна кыйӧ чери. Но збыль вылас кӧ, медся ыджыд озырлуныс тайӧ йӧз. Грездын олысьяс ӧнӧдз на кутчысьӧны пӧль-пӧчьяслӧн традицияясӧ. Вся деревня идёт за вениками берёзовыми. Кто куда, какие места знает, где молодняк берёзовый растёт. Приносим, и вот возле дома обычно все собирают на вечер новые веники с цветами. Каждому члену семьи. И моемся в бане. Тайӧ сӧмын важ традицияясысь ӧти, мый йылысь висьталӧ грездын олысь ань. Ставнас татшӧм фильмын ӧкмыс, кыдзи и геройяслӧн лыдыс. Ставныс найӧ Удоралӧн кӧзяйкаяс. Фильмын найӧ вӧчӧны быд лунся, но сэк жӧ зэв колана удж. Ӧти ань весигтӧ шуӧ: грездын позьӧ овны, он кӧ дышӧдчы. Збыльысь Удоралӧн кӧзяйкаяс зэв уджачӧсь да няня-сола нывбабаяс. Я добрая, очень добрая. Вокруг меня всегда полным-полно народу. Вот. Мне говорят: «Валя, опять ты заседание своё открыла?» Я не бываю дома одна, у меня всегда кто-то есть. Вот. У нас всегда двери открыты, и всегда мы рады всем. «Хозяйки Удоры» лоис «Земля людей» проектлӧн мӧдӧд фильмӧн. Медводдзаыс, «Удорцы. Сокровища Мезени», петкӧдлісны кольӧм вося мартӧ. И со сиктса аньяслы сиӧм нӧшта ӧти фильм. Дасьтісны сійӧс кольӧм вося гожӧма Кӧдж грездын. Снимайтан котырлӧн артмис суны Параскева Пятницалысь гаж, мый пасйӧны уна во нин. Видзӧдысьяс вермисны тӧдмасьны важ обрядкӧд, аддзыны ас синмӧн крестӧн ветлӧм да образъяс юын мыськӧм. Муслун да сюсьлун отсалӧ татчӧс аньяслы венны уна сьӧкыд здук. Матыссаяслысь вузалӧм либӧ радейтана мортлысь кулӧм — мукӧд висьталӧмъясысь йирмӧг босьтӧ. Ну, отец выпивал, а сам, ну, как говорится, по женщинам ходил и ревновал маму. Мама из дома никуда не выходила, только с работы и домой. Но, скорее всего, у него что-то случилось с головой, я так думаю. И он убил маму из ружья и потом себя. Удораса аньяслӧн пельпом вылӧ усис уна сьӧкыдлун. Но быдӧн на пиысь чайтӧ асьсӧ шуда мортӧн. Шуда лоны нылӧн, мамӧн, чужны да овны тайӧ му вылас. Алёна Терентьева, Любовь Филапина, «Юрган» телеканал. Кыдзи тыдовтчӧ, гожся жар поводдяысь мудзӧны оз сӧмын йӧз, но и пемӧсъяс. Со татшӧм видео ӧтуввезйын йӧзӧдісны кольӧм лунъясӧ: куим ош гожйӧдчӧны ю дорын. Дерт, варгыль кокаяс чуймӧдісны пыжӧн пукалысьясӧс, а кодсюрӧыс весиг повзьыштіс. Медведи, так вы идите обратно, вы чё? Давай назад, назад, назад! Кыдзи тыдовтчӧ, варгыль кокаясӧс снимайтісны Удора районын. Ставыс помасис бура. Куим ош эз весиг видзӧдлыны йӧз вылӧ да уйисны-варччисны водзӧ. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.